Сергей акым, башкы Сергей Допуй-оолович, бөгүн чедип келгениңерге өөрүп четтирип тур мен. Силерниң ажыл-херээңерни, аал-ораныңарны дыңнааштың, онзазынып, кайгап, билип алыксап, силерниң сеткилиңер ажыдып бээрин база дилээр-дир мен. Мен ындыгым, бо кылып турар ажылым дээрге Аржаан-1 биле Аржаан-2 дээрге бистиң шаанда скифтерниң муң-муң чылда каскан чевээниң дугайында айтып турар. Онда мен чүге мен сонуургап турарым дээрге, шаанда мен бо курганны эгелээриниң бетинде үш катап клинический смертьке таварышкан мен. Бир катап мен просто эмчиге авариялааш, мени киирерге... Улуг-Хемге? Вообще Бии-Хемге. А, Бии-Хемге. Бии-Хемге авариялааш кээрге, ну, Туранның эмчизинге. Туранның эмчизинге. Мени вообще өлген деп турган. Өлген ийик дээш. Март 8-тиң байырлалында. Баштай ол бир дугаар авариялааш, ооң соонда ында март 8 празднигинде база эмчиге киргеш, клинический смертьке таварышкан чыдырымда, чаа өлген ийик дээш, моргче киирип турган. Ол дээрге каш чылда ийик? Ол дем 87 чыл. 80 чылдар. Ол Тарлаг биле Аржаан аразынга аварияга, ийе, кемдээштиң, ынаар силерни Туранның эмчизинче аппаарга, силерни ындыг түңнел салган чүве, силерни ындыг деп. Ындыг, моргче суп каан. Моргка харын ийи-ле шак чыткан, оон чыдырымда, бир дугаар ол авариялааш чыдырымда ажаап турган санитар хамааты кижи мени танып кааштың, ам авазы келир, чок апарды дээш чуп турда. Аваңар эжик артында. Ийе, киирер эжик дээш. Ооң соонда чуп турда, будум салаазы шимчеп келген. Ону сонуургааш, тура дээш, ол дириг кижи дээш. Мен санчуу сырый калсын дийин. Ооң соонда ол эмчи тургаш, операционный столунда дөрт-беш операциялар эрттирип каан. Оон эртенинде эмчи өрээлге четкеш, мени ошкап турар. Дүүн сен харын мени, дуу оранче чоруй барган мен, мени чүге мында эккелдиңер дээш, ынча деп турган-даа. Буруузун миннип турар. Оон эмчи-даа ол буруулуг болдум деп, чүге дээрге сени чок апарган дээш, дуу моргче чорудупкан болза, сен дириг турган сен, ол харын бистиң клинический смерть. Бистиң эмчилерниң харын ишти шын эвес сөс деп санап турар дээш. Ол эмчи боду буруузун миннип турган. Ооң соонда бир катап ол үш дугаарында Шагаан-Арыгга Илигин дугунда-даа дээш адааш, машина авариялаан. Машина авариялаарга, чолаачы чок апаарга, мээң документилеримни чорудупкан ийин, бажыңче мени чок апарган дээш. Ооң соонда мен орта ынчан бир караамга, мен чүнү бодап тур мен, потолокка ынчалдыр телевизор ышкаш көрүп турар мен. Көрүп бердиңер бе? Ол черлерге олар болуп тур чүве. Ийе. Дуу чагыннарны чыдавааштың, Кызылда мен честемни сактып кээримге, честем эзирик бажыңга кирип кээш, хорадааш, та кандыг-ла та чүү дээш угбамның хрустальдарын буза шаап тур ийин. Че, көрүп турар сен. Ооң соонда ол эзирик тур аа деп бодай каапкан. Мишакым кайда ирги дээш бодаптарымга, Мишакым топурай берди. Бии-Хем чакта деп. Ында турар ийи караажыкпын. Оо, Мишакым чана дириг кижи дээш. Оон көрүптеримге, Лораның уруу честаккат. Хандагайга ачазы тенип боорга, садикте арттырып каарга, оорга удуй берген, удуй бергеш, аңдарылгаш, ындыг черин чара шаап алган. Ону көрүп каан. Ийе. Ону Шагаан-Арыгда хөйүн көрүп турган болгай мен. Ооң соонда сөөлүнде ол чүкөнү эмчиден үнүп кээштиң, ам чер-ле ынчан ам ол үеде таптыг айтырар кижи, хөй улустан чедир айтырарымга, сен клинический смертьке турарыңда сээң сүнезиниң улустарны кезип турган болду деп турар. Ынчангаш мээң бо үеде просто ам чугаалаксап турарым, дуу оран деп чүве бар дээш. Ынчангаш мен ону бо клинический смертьке чыткаштың, чок апарган улустарым, ада, шуут ана бо бис биле олар ышкаш кылдыр көрген мен. Улустар чүгле ам ол кижиниң ол үеде, бистиң, мээң көрген үемде, өске черде ол-ла турган, кажан чок апарган шак ол хептери-биле болур. И бажыңнары ындыг бичии чолдак-чолдак ногаан-ногаан бажыңнар дийин. Шаандагы бо 50, 60 чылдың бажыңнары ышкаш. Благоустроенный эвес, шак ындыг ногаан бажыңнар болур-дур. Ынчангаш мен ам бо черде силерге, аныяктарга, чагыг-сүме кылыксап тур мен. Аржаан-1 биле Аржаан-2-ниң захоронениезин кылбас болзувусса, шаанда Ада-чурттуң дайыны ышкаш, Тамерланны канчап казыптарга, ол дайын эгелей берди. Ооң-биле дөмей бо-ла шак-ла бо болуушкун Аржаан-1 биле Аржаан-2-ниң шак ындыг бооп турар. Оон ол сөөк-мөчүлерин бистиң предкилеривистиң ажаавас болзувусса, бо дайынның соксаары база берге-дир деп санап турар. Канчап силер Аржаан-2-биле холбажы берген силер, акым? Чүге ону кылыксаар силер, акым? Чугаалап бериңер. Мен ол чүве кылыксаарым чүл дээрге, шагда мен үш катап клинический смертьке деп, орустаар болзумза, клинический смерть деп чүвеге таварышкан ийин мен. Ынчангаш дуу оранда улустарны шуут, бистер ышкаштарны көрген мен. Ынчангаш билир мен, что кижи өлүрге, кижи өлбес, дуу оранче чоруй баар. Ол оранда улустар база бистер-ле ышкаш кылдыр чурттап турар, бичии чолдак-чолдак бажыңнарлыг боор чорду. А көрүнчүк ышкаш болур чүве але. Бо бистиң бо чуртталгавыс, бо амыдырал ышкаш дуу оранда база бир база ындыг амыдырал бар, чуртталга бар, көрүнчүк бар. Мен база Корунуштарны мен Аңгы чуртталгалыг, ында тускай чуртталгалыг болур чүве. Дедир ол чыткан черинче эгидер болза, ажаар болза эки деп санаар мен. Чүге дээрге дайын үезинде Тамерланны канчап 41 чылда казыптарга, дайын эгелей бээрге, Сталинге баштай чугаалаарга, тоовады, оон Ленинградты, Москваны шуут немецтер бүзээлеп алгаштың шуут эжелээр деп баарга, ооң соонда Сталин даалганы берген, ажааңар дээн, оон ажаап каапканының соонда ол-ла-дыр, улаштыр контрнаступлениени кылгаштың шуут Берлинче кирип келчик СССР-ниң солдаттары. Ол дээрге ам ол Тамерланның базырыын ону ажытканы 20 дугаар векте, ам бо 21 дугаар векте болза улуг ажыдыышкын дээрге скифтиң базырыын ажытканы болуп турар чүве. Ынчап кээрге база катап, төөгү катап ынчаан катаптап турар чүве. Төөгү катаптааш, бо дайын база ынчап турар. Скифтерниң дээрге, скифтер бистиң предкилеривистиң, бистиң кырган-адаларывыстың чевээ деп санаар мен, ынчангаш бистиң ол улустуң чевээн шак ынчаалдыр казып-казып, анаа сөөк-мөчүзүн музейде салып алган, акша-көпеек ажылдап турар даргаларга мен черле удурланып тур мен. Ынчангаш шак бо Аржаанны ишти-биле шуут сөөлүнге чедир сүржүп тургаштың, ол мөчү-сөөктү дедир чыткан черинге дедир орнукшудар кылдыр эки деп санаар мен. Ынчангаш бо үеде шак бо чаа даргалар-ла шуут чөпшээреп шыдавас-тыр. Ам силерниң болза сорулгаңар болза, ам ол орта база открытый музей кылыр, Аржаанга база ындыг открытый музей, ажык музей кылыры. Ол мээң болза кырындан шил-биле дуглааштың, ол сөөк-даяан база дөгерезин шаанда Ленинниң мавзолейге канчап турду, шак ынчаалдыр кылгаш, алдын-мөңгүнүн дөгерезин кедискеш, суккаш, аңаа ол чыткан чериниң музейинге, Алдан-Маадыр музейинге эвес, шак ындыг музейинге, ол Аржаан-2-ниң чыткан черинге кылыр. Шак ол ынчаалдыр санаар мен, ийе. Ийе, бодунуң чевээ, ол бодунуң ол базырыкка але? Ийе, орта-ла. Базырыкка, орта-ла. Ынчангаштың орта частный государственный партнёрство деп чүве-даа ындыг бар. Ынчангаш ону камгалап турар. Ийе. Ол-даа музей ол бир суурнуң музей постары бар ол. Камгалап, шериглер орта бир охраны, улуг күштүг охрананы кылып каарга. Ийе, ынчап кээрге шын, акым, ындыг чүве-дир. Ынчап кээрге ол дараазында базырыктарны база ажыткаштың, дараазында базырыктарны база ындыг чүведен кылып алыр. Ындыг открытый музейлерден шупту ынчаан кылып баар болза, эки-ле-дир, базырыктар бүрүзүн ол хевээр черинге арттырып кааштың, ол салгалдарынга таныштырып, салгалдарынга көрүп, база ынчаан база болур-ла-дыр, акым, ындыг бе? Чогум мээң саналым болза, чогум бурун улустар ам дуу оранга чадаг кылаштап чорбайн дээш, аът-хөлү-биле, ажы-төлү-биле, өөнүң ишти шуптузун ажаап каар турган. Ол үеде. Ынчангаштың мен ам ол улустарны шак ынчаалдыр улуг жертва кылып ажаап турда, ол черлерни катап-катап казып турарга, шын эвес санаар. Ынчангаш ол черлерни шуут дегбес кылып каар болза эки. Мээң бодалым болза. Ынчангаш бо казыттынган базырыктарны дедир орнукшуткаш, шупту хөөрүн дедир-ле сугар болза эки. Ынчангаштың дуу оранда улустар хорадавас кылдыр. Ол дуу оранда улустар дээрге-ле, мен канчаар-даа бодап кээримге, ол улустар ам-даа бистиң чанывыста дириг чоруп турар деп санаар. Ол улустар дириг боор ийин. Ону бир дыңнаанымда болза, Питерниң ол Эрмитажында ол Аржаанның база кандыг бо эртинезин, кандыг бо катаптап турар чүвелерин-даа арттырып каан деп турар. Питерниң Эрмитажында ам катаптавайн турар чүвелерин бээр эккелген. Катаптап турар чүвелерин-даа арттырып каан деп. Ам бир эвес ол айтырыгны бис чедип аар болзувусса, ол алдыннарны база дедир эгидер болза эки деп санаар. Шупту чыткан черинге чыдар дедим. Бис канчап чок дээр бис ээзинге. Бис анаа бо чурттап чорувуста, кудумчуга кылаштап чоруңда, сээң идик-хевиңни ушта тырткаш, алдын-мөңгүнүң, акшаң алгаш, бир кижи алгаш, халып чоруй баарга, сен амыраар эвес сен, хомудаар сен. Ооң-биле дөмей чүве-дир ийин чевег казары. Өнчү-хөреңгизи, шуут өнчү-хөреңгизи. Ол кижиниң ол үезинде ажылдап алган черинге чон ол кижиге бүзүрээштиң, ол кижиге алдын-мөңгүннү шаңнал кылдыр бергеш, дуу оранга эки чурттазын дээш аът-хөлүн катай ажаап каарга. Ынчап кээрге силерниң ол үлегер база ооң-биле демисежип турар чүвеңер дээрге ам хоойлу-биле дүүшпес, хоойлуга база кандыг-даа хоойлу ол ам күш чок болуп турар. Болуп турар. Ийе, хоойлуну хоойлу сагыттынмас чедимис. Черле ол чүвени чүс-чүс чылда чыткан мээстерде дедир эгидер болза эки деп санаар мен. Шынап-ла көрүнчүк, дуу оранның көрүнчүк база турар, көрүнчүк чуртталгавыс турар аа. Чуртталгада болган чүүлдер катаптап тур ийин. Ол үеде ынчан ол Тамерланның чевээн Сталин дедир ажааңар дээш 41 чылда ажаадып каарга, 45 чылда тиилеп үндүлер шээй. А бистер база ону дыка үе-шак бергедевээнде дүрген ажаап кааптар болзувусса, бо дайынга база бис-даа тиилеп үнер ужурлуг бис. Бир эвес ам тиилевес, оода ону ынчаар ажаавас чүве болзувусса, бо дайын чала сөөлү багай болур деп санап тур мен. Ынчангаш шак ону шуут ажааптарын эки деп чүвени, ажаар болза эки деп санап тур мен, ындыг-ла. Кээң үзе бодавайн билдим, акым, качыгдап турган, акым, силерге. Ынчангаштың бо силерниң ол чагыг, силерниң эң кол сонуургаан чүвем бо силерниң ол салым-чолуңарның ынчаар онза болганынга кайгап тур мен, канчап катап мен ол ынчан дирлип бээниңер. Ийе. Ол клиническая смерть үезинде дуу оранга чеде бергеш, мен ынча деп тур мен сактырымга. «Мен уже өлүп калдым, мен силер-биле катай чурттаар дээш чедип келдим» дээримге, «Чок, чок, сен ам-даа өлбээн сен, сен ам дедир чор» деп турар. «Мен ам канчаар чоруур мен, мени кым алыр, мен силерге чедип келдим шээй бо. Силерниң-биле катай ында чурттаар дээш, силерниң бажыңыңар бар-дыр» дээр мен. «Чок, чок» деп турда, оон хенертен мээң караам шийдинип келген. Боду-ла шийдинип келген, оон соонда улустар чиде берип келген, үннери база арага келген, оон соонда караам шийдине берген. Оон караам ажыда берген, уже палатада чыдар чордум. Оон алгырып келген ийин. Че, мен дедир чоруур мен, ол кандыг хонуң деп алгырып турдум. Оон эртенинде эмчилер ол «Мен-даа дедир чоруур деп турдуң, кайнаар баар деп турдуң сен?» деп каттырышты. Дакпырлаштыр шээй силер. Эгезинде ол аварияга, Аржаан биле Тарлаг аразынга аварияга ынчанда моргка катап дирлип бээниңерге, оон бо Улуг-Хемге авария, аварияга база дирлип бээр азы сени черде ынчангаш тынмас, сени чок апарган дээш база медээзин чоргузуп турган. Ийе. Дирлип берген. База силерниң база Чаа, ол черде мен база сени ында чурттазын дээш силерни. Ында ажылды кылзын, Аржаан-2-ни чедир кылзын дээш мени арттырып каан деп санаар. Угаазын ындыг күштер силерге дузалажып турар болуп турар. Дуу өгбелерниң дээш. Ындыг, ийе, силерниң ужун сөглежир мен. Ыдыктыг, ыдыктыг болуп турар, ол чүве шупту душ болуп болбас, шупту. Чок, чок, шупту тудуш. Тудуш боор. Тудуш боор, аайлажы берген болган. Так, болчоону мени просто дуу оранга чеде бербе, мону кылзын дээш, мени дедир чорудупкан деп санаар мен. Ынчангаш мен шак бо Аржаан-2-ниң захоронениезин кылыксаар-даа чүвем ол. Мен мону эгезинде ийиниң-биле эгелээш, кезек када октапкан мен-дир мен. Чаа, канчаар, херек чок дээш октаптарымга, оон кым-даа ону кылбас, анаа ынчаар кылаштап турар. Ынчангаш ам катап база мону ам катап база төнчүзүнге чедир кылыр деп бодай берген. Чаа, акым, сорулгаңар билдивис, билдим, акым, билип бодап, сеткилимге хүлээп алдым, акым, сээң чаңыңарны эки, эки, сээң үүле-хууңар экижидер уянныг. Силерге база улуу-биле четтирдим, чалааныңар дээштиң. Чонга шак мынчалдыр үлежип чугаалап чоруур болза, шуут эки деп санаар мен, чон база биске эки поддержкалаар ийин, моон-даа соңгаар. Акым, четтирдим, акым, чедип кээриңерге амырадым. Чаа. Көп ужуражып, мен база силерге четтирдим, чалааныңар дээш. Так. Чаа.